Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama'a kulu, mate araŋ go? Mate ga, mate ga fay, barka nda hari hayaŋ. To, masha Allah. Insha Allah, hunkuna video i ga te WhatsApp ra. Danga i na vocal te ni se WhatsApp ra, ni ga ba ma hangan, bora kaŋ na te ni se mo, ni si ba a ma bay hala ni na hangan wala ni mana hangan. A ga hin ga te bora nda garo no go araŋ game ra, vocal kaŋ a te ni se, hala nga garo no a go ga hã. Zama za ni to ka vocal hangan, da garo no a go ga hã, a ga ne filaana ma, amma a mana tu ay se. Wala ni nda bora go ga sanni fo te, sanno din si kaanu ni se, a na vocal te ni se, ni ga ba ma hangan, kaŋ a si bay, a mana bay hala ni na vocal hangan. Insha Allah, fondayaŋ go no kaŋ boro ga gana, bora vocal hangan, bora mana bay hala ni na hangan. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ day, i ma furo vocal ra. Amma mate kaŋ cine boro ga te ka du bora vocalo ka hangan, a gonda application kaŋ boro ga furo Play Store ra ka download ni wane cellulaire ra. Application ma ga ci Talk Fast. Insha Allah, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka du application. Danga application wo day no wane, Talk Fast. Ay ma feera, i ma di. Ok. Ni go ga di a ra. Next. Next. Ok. Ok, sohõ i ma ceeci mate kaŋ no vocal te i se, kaŋ i ga ba i ma hangan. Ok, ba group ra day no i ma furo ka hangan i ma di. Danga ni go ga di vocal wane ya-cine. Hantum boogu a ga, sohõ za boro na kar, boro ga di hantumo ga barmay. Ok, sohõ ya-cine no ni ga naanu ka gaay ya-cine. Da ni naanu ka gaay ya-cine, ni tombi ize hinza din, ma kar da WhatsApp wane cine no ni go ga goy nd'a. Afooyaŋ mo ni ga di ne a ga kande kawsu gunda alhaali fo kaŋ go ga kani, da ni na kar ya-cine, a ga ka danga ya-cine. Ma ka share ne beene ra din. Da ni naanu application wane, Talk Fast. Ma kar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boro fo jina mata ra, to, barka da feeri, wala ko mi casu ma sa kina ba inda lafiya, assalamu alaikum, to, mata ko mi ho do wani disi. Iga bora kulu cirba ni ga jirbi ni di wala lokaci kara igo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ok, araŋ ma bu kala. Ok, sohõ ya-din ga boro ma fatta, da boro na hangan ka ban. Ok. Ay ga ba ay ma cabe araŋ se kaŋ ay na hangan no, amma a mana barmay. A mana cabe kaŋ ay na nga hangan. Ok. Group fo ra no binde, zama ay sinda kambo ga vocal kaŋ i te ay se kaŋ ay mana hangan. Ok. Ok, group wane. Ni di vocalo kaŋ ay sambu ne, a mana feeri, a mana cabe hala i ba i lambu nga. Danga day ya-cine no ay na hangan da araŋ ga di. Assalamu alaikum warahmatullahi. Group de famille da dama. Kulu bora ga bay kaŋ ay na hangan. Ok, insha Allah, sohõ mo iri ga koy mate kaŋ cine boro ga te ka du application wo do. Ok. Ok, boro ma ka Play Store, Play Store. Ni fun wane Play Store ra, recherche, ne recherche wo din. Kay recherche wo din ma hantum. Talk Fast. Ma recherche. Nga ne, ay wo kaŋ ay go ga goy nd'a ne. Amma i ra wo kulu kaŋ ni za, a ga ni goyo te. Amma ma za day wane za sintina, Talk Fast. Ma za wo-din ka gorondi. Noodin, amma wane yaŋ kulu, i kulu marganta. Wo kulu kaŋ ni za, a ga ni muraado te, insha Allah. Haŋ kaŋ di neeme, kala a ma koy beene. Insha Allah, wo kulu kaŋ ni za, a ga ni muraado te. Ok, nangu kaŋ me i ga video gaayi no. Insha Allah mo, i ga ŋwaaray alsilaama jama'a kulu ga, araŋ ma naanu i se subscribe. Araŋ ma naanu i se like. Subscribe day nga ga ci ya-cine. Ok, mate kaŋ cine i ga cabe haŋ kaŋ ga ci subscribe, mate kaŋ cine boro ga te. I ma furo YouTube ra, ka cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te. Zama wo-din no ga i no kwarin gwiwa, wo-din no ga naŋ i mo, i ma du video fooyaŋ ga te, insha Allah. Zama wo-din no ga cabe kaŋ haya kaŋ i go ga te, a go ga kaanu borey se. Ok, danga ni ma ka ya-cine, for example, Ok, ay na feeri. Za ni go ga video guna, ni ga di hantum ciray fo go neewo. To, hantum ciray din, za ni na naanu, neewo kaŋ ay wane no channel se, a si du ka naanu. Za ni na naanu, da ni naanu, a kande ni se opalez hinka kambo ga, ma kar i se beene wana. Da ni kar beene wana banda, ni ga di kambe ɲa hinka design go no, afo go ga guna ganda, afo go ga guna beene. I ga ba ma naanu i se waŋ kaŋ go ga guna beene. Wo-din banda mo ni ga di comment. Ok. Comment danga day video title do, video sintina, haya kaŋ ma ga i ma te din, video din ni go ga guna, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ comment. Da ni bora banda hayaŋ kaŋ a ga te, bora ma hayaŋ samba i do, insha Allah. Irkoy Taala day ma i faham. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.